Yián. Bái ain, assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Ehón añí ziyán mazé tíai, yián óilde ekkán mosóid, ibá óilde mosóidor imam sáb. Añí imam sábottu fusár gorí saiyúm, ére ki ki hóti óiye de yián. Bái ain, añí foóila cúrut ekkán hotá hoiyúm, ére añáráttu mosóid modorasalla honó mikkáttú ki no aiyé, bajet no aiyé. Toi asóle ar imam sáfe ki hoitó sar, yián onorá kene gorí fúni saiba. Assalamu alaikum. Ji, onor mosóid yiánor mazé kessú bair gorá to no za. Kiyá bekkúne gór loi dua di goré? Mosóid loi honikka dua di no goré to? Yián onor mehénnot. Bái ain, añár huzure bicí mehénnot gorí gór bañdé de, ehón manúicor sukór fanilla bóli hotá hoi no farer. Toi onorá bái aindóre bicí rikuwes gorá zar, e ziníccán bañdíbolla honó mikkáttú ki nái, bebosta nái. Lekin eggúaye bicí mehénnot gorí ere bañdé de, e mosjidtánore. Toi ehón ói bái sairó dhákottú gíra diyére raikké, maincé zeén senthar loiyére no uçé. Toi ibár mehénnot. Onorá bái aindóre zeddúr fare eddúr musáada goríba bóli añára acá gorí, hámaka e ziníccánolla bóli onorá ze zeddúr fare eddúr modot goró. Toi hás gorí ede Kuran Córif ar fuain. Ji, yiánot. Yiánot. Toi Kuran Córif ede, maike de, solwar ede, betari ede, ede beggín fúrai giyé de. Maike nái, solwar nái, kiliyar céc. Zargulót dua di goré, za moijjé de, beggín fúrai na lagé. Maik, solwar ar bibinno dóronor ziníc beggín céc. Toi onorá zodi illa bái ain zodi táko, hás gorí ar ze zeddúr fare eddúr modot goríba bóli acá gorí. Bicí fúrai giyé de, bicí dóngco giyé, fúra to onorá zanon. Toi fúra hóde yián doc doc óibo, atikká óde, honikka honó honi fare gumor mazé. Toi onorár elakat honó manúic luksan óiye né ze? Alhamdulillah, cúkuriya. Ji, ji, ji. Cúkuriya. Háir, onorá video aró ze zeddúr fare eddúr share goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.